Blëssa dle càuse perse, ëd Pinin Pacòt, 1956. Che cost ch'i vivoma a sia un moment crìtich për tuti ij dialèt, comprèis ël piemontèis, a l'é nen na dëscuverta. Ij grand stat, surtì da le rivolussion romàntiche dl'Eutsent, a veulo, për fonsioné e për vive, l'adossion d'un sol e midem lengagi, drinta ëd confin sempe pì grand. Nen mach, le pì grande organisassion supernassionaj ch'a son an cors ëd formassion a finiran për impon-e l'usagi d'un'ùnica lenga, o seugn d'esperantista, a 'd continent antregh, se nen a tut ël mond abità da j'òm, gropà anfin sota la santa bandiera d'utopìa. A sa mira a-i sarà pì nen ëd lenghe nì ëd dialèt, ma un lengagi universal ch'a sarà parlà, scrit e capì da un pòlo a l'àut, su tuta la facia ëd nòst bel pianeta. E cola a sarà l'età dl'òr ch'a torna, la sità dël sol realisà an sla tèra, l'Eden dij seugn e dj'ideaj coà për vàire d'agn ant la materna servela dij savant, realisà anfin an mes a j'òm, trasformà an vàire d'àngej dal progress e da la siensa, da la cibernética e da l'organisassion, da la fonsionalità rassional, da l'economìa butà an fórmule, da la statìstica elevà a méter ëd vita. Basta pensé a lòn për vëdde lòn ch'a peul ancora conté un pòur dialèt, parlà da 'd paisan e d'ovrié, dovrà da 'd poeta, ròba da cit borghèis an pension che për passé ël temp as amuso a conté an sij dij ëd vers piemontèis o milanèis o napolitan, l'istess coma che d'àutri a gieugo con le paròle ancrosià o as diverto a le trasmission ëd la TV. E da bon che se la società ideal e perfeta, l'Arcadia dël 2000 e subia, a dovèissa esse lì lì për nasse, a varìa la pen-a ëd campé an sle fiame ëd l'autar tute le richësse e j'ilusion ch'a l'ha lassane 'l passà e sacrificheje për la bin ëd tuti. Ma che, bel avans, a l'é nen fàcil che j'òm a peusso trasformesse an d'àngej o an furmije. S'a l'é vera che la lèj dj'òm a l'é cola dla natura e se costa a l'é la lòta, ël combatiment, a l'é ël frèid struggle of life sensa quarté an costa giongla servaja andoa che mors tua, vita mea, pietà l'è morta. E ël bel, o ël brut, a l'é che ëdcò 'l progress, costa divinità dj'ànime sempie, a l'é un-a dle tante ilusion che, anganand, a confòrto e a giuto a vive, ma che con lòn a chito nen d'esse d'ilusion. E ël moviment sensa fin ch'a lo caraterisa, com tuti ij moviment naturaj, a treuva soa perfession, soa fin, mach al lìmit, coma ch'as dis ant ël càlcol infinitesimal, lòn ch'a l'é impossìbil, vist che sò compiment a sarìa la negassion midema dël progress. Ma divagoma nen tròp. Contentomse ëd dì che i é pa da avèj paura dl'avnì e gnanca dël present, an tuti ij camp, comprèis, naturalment, col dël lengagi. A venta pijé le còse coma ch'a son e vorèj-je bin al mond coma ch'a l'é. E se ij dialèt e magara ëdcò le lenghe a son an crisi, se nòst piemontèis a l'é an prìol, costa a sarà na rason ëd pì për soagnelo, coltivelo, difendlo. Për ancheuj a l'é parèj, doman i vëdroma. A sarìa dròlo che un malavi, mach përchè tant a dovrà meuire l'istess, a dovèissa pì nen cudisse, a vorèissa pì nen varì. Fin che i é ëd fià, a-i é ëd vita, për le përson-e coma për ij lengagi e për tante d'àutre còse. D'acòrdi, la tèra a dventa sempe pì cita, le relassion tra ij pòpoj a son ormai universaj, le distanse a son abolìe, tut a cor, tut as trasforma. E con lòn? An sël pian dla stòria, sota la përspetiva dl'universal, a sarà ëdcò vera, ma për l'òm, për la creatura concreta e individual, niente a l'é cambià. A saran cambià j'aparense, ma sò mond, l'ùnich ch'a lo anteressa, a l'é për sempe mach col ch'a bat, col pugn ëd carn gonfi ëd sangh, che as ciama cheur. E ant l'univers sensa confin, col infinitésim ëd vita a sarà për chiel ël sénter ideal e real, geométrich e spiritual ëd tuta la creassion. Tut a peul sperfondé, ma se ant un cantonin ëd col cheur a-i sarà ancora un pcit pòst për ël lengagi ardità dai vej, e bin, për chiel ëdcò col lengagi, dialèt o lenga, pòur o glorios, a sarà ël sénter dl'univers. Parèj për noi ël piemontèis. Basta ch'a-i sia ancora un, un sol ch'a lo parla, ch'a lo scriva, ch'a lo deuvra, ch'a-j veuja bin, e ël piemontèis a sarà ancora viv, l'istess com s'a fussa dovrà da 'd milion ëd përson-e. L'é nen la quantità, l'é la qualità ch'a conta, e costa, quand ch'a l'é fàita d'amor, a l'é sempe ràira e pressiosa. I soma ancora nen a sa mira, ma s'i lo fusso, mej ancora, përchè a l'é pròpi costa la blëssa dle càuse perse, cola d'esse perdùe an partensa, cola d'esse vagnà già prima ëd combat-je.